Ka Jaintia National Council Khliehriat Circle ha ka 17 tarik uni u bnai, hapoh i yakhmat u General Secretary u Symboh Sumer, da lai ko wow booh dei thoh ha yung krehkaam u DC ka East Jaintia Hills District, yow kyntu ya ka chnat krehkaam heiyatoh wa u surok NH 6, khamtam ha Khliehriat, kawa da dap katni sa dui laphooh wa mih na uni u surok, khamtam ha ki por wa lai skur, wan skur ki khynnah, neibhah ini ye i wow ktah lut ya waroh ki yung ki sem, ki dukan, khamtam ki khynnah, wa ya waroh hi ki bru kiwa lai lyngba uni u surok bah. Heiyatoh ka seiñ da pynbor ka leh ya ka NHAI wow pynchna smat ya uni u surok, neibhah neini chakhmat ka aiom leh da man ka kawa da biang yow pynchna noh, kamwa ka NHAI da kular ka wow leh, khnang yow man i myntoi ya ki paidbah wa lai lyngba uni u surok. Ka seiñ ha u snem wa dep da ujor ka chadooh ka Ministry of Road Transport and Highway, kawa toh u peit yow dawa pynchna noh ya u surok NH 6, wei neiliang ka NHAI da e jubab ko deiwa ong wa da dep wow phah ya ki ar tylli ki contractor, kitæ ka SL Infra Limited wa ka MR Limited, yow pynchna noh ya uni u surok nadooh na Jowai chadooh cha Ratacherra. Hajrong kani ka phang, ha wa i klam wa u DC da kular u hakhmat ka seiñ wow leh ya wa emkaam, wei wow chimkhia ya ini wa da dawa ka seiñ, wei da ong u leh wa ini toh iwa biang neibhah i laphooh ktah ko ya ka lai ka wan, khamtam ki khynnah skur, wei da pynrap u leh wa daw phah ya kiwa toh hok wow peit ini i kaam yow leh ki ya wa emkaam. Neiliang ka seiñ da pynsñiaw ko ya sñiaw ngooh ya u DC wa smat u wow chimkhia hajrong ini i kaam, dei bynta i bha i miat ki paidbah. Ini ni kan na. Lagi ni. Kita kami ku urok tu. Kata ana juga tu. Ini tong dukan kami. Yes. Tæ yung ti iga na ong pa. Yung ti iga na yung suwang. Lai complain yung kasi gora pi. No. Lai no, tæ lai complain yung kasi. Armut ki minister ko, em, nai ni liang nam yola, mi omit ki puan. Iti sikiat, iti sikiat aku ki bola jadi ni, bek man ki jauh ko, jadi ni sisen ki bola ko je. So, yow ki no, so, yow ki wasi, ni le, sudah ki national highway dua. Ko so tu mah. Panjang tu so. So, ni le, strong tak tahu. Sudah ada district ya. Ada district kampung. Kota. So, yow, yang kena student tu, yow. Dia pajang. Habis tulang, habis pajang, habis tulang. Jadi, kita orang ya, bang ni lah, no. Dia lah, dia ni kalau kau. Yow lai ilang jingteng sar, kam kam ni, wala ji gari kam kam jingteng sar, kam jing wa in. Sir, sir, sama. Sa, sa, sa. आपके साथ क्या रास्ता जस्ती खराब। खराब नहीं, हम लोग तो सामान भी नहीं लगा सकता ना बाहर में। देखो ना, धुला, हाँ, धुला। तो धुला, धुला। धुला, पूरा दिन भर टेंशन है, एक भी सामान दुकान में नहीं लगा सकता हम लोग। इतना टेंशन है दिन भर, माथा, एक तो वो लड़की को रखा है खाली सफा करने के लिए। चिप्स है, ये सब। इतना तकलीफ है। लिखो, लिखो, हम भी साइन कर देते हैं। Thank you very much. साइन कर दो। फोन नंबर बताएं। 79. Tang ma ka tang di buyo la deu, ikut pha miat ka no ma yu dam di ku dam. Ria mi. Kita sebab musim dah. Sana sialan, sana dah siap. Ikut pha miat. Ayo ikut, ikut ke saya nang yo. Mau ni. Mari mata la kamian. क्या दिक्कत है आपको? तो क्या बोलेगा, रास्ते की वजह से कपड़ा भी सब खराब हो गया। मतलब, बाहर में सामान रखेगा तो उतना धूल होगा। हाँ। रास्ता के लिए बहुत तकलीफ हो रहा है। ये अभी ग्लास लगा के भी तकलीफ हो रहा है। मतलब बाहर में कुछ सामान भी नहीं रख सकता है। अगर दरवाजा बंद करेगा तो कस्टमर दिखाई नहीं देगा। बहुत तकलीफ है। अभी, अभी सुबह में सफाई किया, लेकिन अभी गंदा हो गया। सही है, बहुत तकलीफ रास्ता। ठीक है। ठीक है। हाँ, रास्ता कैसा दिखेगा? अच्छा रास्ता में, खराब रास्ता में। तो बालू उड़ता है। आप फीडबैक बोलो, क्या क्या दिखेगा? कुछ सामान दुकान खराब हो गया। आपको थोड़ा फीडबैक करो। कुछ के बारे में मुझे याद नहीं, बाद में कोई इशू हुआ तो Kanun, kanun ya, wah. Da ka jingpumpum lephoh u da tam. Hawa lai ki kari heh, kham nang tam i tu dem u surok. Ka jingktah da wanrah ko ya ka dai ka thied, khamtam i ki nongdie dukan, kiwa cha i uni pumpum uwa mih na i surok. Kiwa mih na uni surok jet. Kamjooh leh ktah jur ya ki marbam mardih, kiwa ki paidbah, kiwa jan na jngai, kiwa wan thied wan peit ha ki dukan dukdok. Pynban ka jingma da bupa ko ya ka koit ka khiah ha ka imlang sahlang. Mynta ngi la wan buh ia ka jingthoh ha u DC jong East Jaintia, ba kum ka JNC Khliehriat Circle ngi kyrpad jur ia ka District Administration ba kan buh ia ka kynja arrangement lane ka measurement. Ha kaba yn lah ban pynduh pyndam ia uni pumpum uba la song ia ka shnong Khliehriat hi baroh kawei. Ngi tip skhem ba ka koit ka khiah ngin ym lah da lei lei ban im ryngkat bad une pumpum surok uban wanrah ia ka jingkoit jingkhiah ha ka jingim briew ka jong ngi. Ta ka daw na ka liang ka seng jong ngi, ngi kyrpad jur ia ka District Administration ba kan leh ia ka kam ban pynduh pynjngai ia uni pumpum, lem ban theh um man ka sngi ne ban repair hok ia u surok. Na ka liang JNC ngi kyrpad bad ngi ai por hapoh ar taiew, lada ki kam ne ngin sa pyrkhat bad da kawei ka lynti bad da kawei pat ka lynti kwah ngai chikmat.